Mai la ba ko ai ho, jam ku pha mung ni ko ba ka. Kai ban doi, hap da muli bisa ti bong jaga, sa jang ni jas ko man. Kai ngan ji nok sa, at kai la mang jaga. Kai theology ji ni la dang hap, kado eschatology la da, the end time. Kau da thong mui sanga ba ai lai ki la ba sanga lan ji ne. Ai ho to ho ku ta ang se ko. Ba, ma kai bisa gam ji la hat ji yang sai ba. Ai ho mang mang ko ta mung ni. Ta Revelation ta ki ko, ni ma dung ye ko. Kha bong ngai jani mong se da, ngai di tan tu. Long ai lau se lai se ba yo ta man, ngai jani mong se da. Tangi pu ho, 96 AD ya John, Jisu gu i disciple John, wei do ai ko ba. Jisu gu ani ni ga, ani je ko ba no, inai ai long ji, ngam thadan ai long ji, lang ai so na ti ko ai long to je ko ti ko Peter, pai se ha ko so ti ko, ba do hai ji ga. Au sing John ko tangi pu to ba ho, natural death. To lau da, ba ho ko. Nga lam hai, min do kulaga, ko shong hai di na ho di. Patmos Island man, kawan di na ho, isolate ka mo ko ai. Song alan di na sa. Au si ka ho, kan ai Patmos Island kan ko ho. Ho sanga, meji ho, song alan di na sa ko ai. Au si ka ho sanga, maga sanga ko best place ki dai. Ai lau si, ho kan ai maga song alan di na sa. Nga lam hai alan di na sa. Laban, ko Patmos Island kan ko di na yo. John dai, John lam maga. Mang sanga di gu, hawai, ai ni pa ko ba hau tong ba ba hawai angin. Handa Revelation ai ko ba no mang na ko ba ke nan ke. Ko ba ko sanda dan ko ki. Ma ke sanda datang sama ko ba ko jole na ko ke. Ko ba ko, au tu ka la ko Revelation churches la shong shong tu ke. La shong ko au la ko ti. Jisu ko ku ko ba ka san la shong ko mang ni ke. Ko ba la shong member ki shong ba no ko Jisu ko ba dia. Samba no part pa na ka ta ni mang se ko ba. Ko san tu tu ke. Ko ba ji. Ma ke ko ai la to la ko hawai, hawai mang mang la ko la mang se ko ba. Ko dam ji nai ji, ngo hanyu ai di ko mat, ngo san di ko, san hanyu ai di ko mat, ta, ma gai hadat ki hawai mang mo na ko sai ko sai le la ke, ngo o ma hai dam ki da. San o le la mo jo, yan san mo la mo jo. Ngai, ka mo ga ngai, diagram di ko je. Dan la ko chart ka ga mo ngai. Sanai, hadu la ngai la chapter, ho ba ji Job chapter ma sa ho la ho. Jaga si, be ba to han bu ka ma. To ji future ho ba han bu ka ma sa. Revelation na, to sai nga prophecy ya. Future sa ma. Ka ma, ho ba to past tense mo la. E la si mo already kam la bu hang i be koi. Ngai ban lo han bu ka ma. Ho ba ji ho la la da. Dua si, ai sa ma ha bu nga. Mai la, mailam na ko ba ngai mai ki. Do, mai kai la ko dua si, ba ko mailam na ko ngai mai ngai. Ko dua si ko la ko sambal ko mailam na sa. Ko ba ji hawai ka to na wai. Ka bu la usula. Mo Alpha ko ba Omega, ka ko ba shambo. Dai la ko la mai, lam dai dai bak sham na. Mo ani ko ong yung di la ko. Samba no social dai la ko so mai kai. Magai, samba tolo ko, mu ani ko amang free ka. Hawai ba ha, ona, hawai ko sa, hawai ba ha, ko sa na ko sa. Hawai ko social sa ko ko sa na ko ki. Hawai tigan na, hawai pat pan na ko. Tak tai ba hawai tigan ko da. Tak tai ba hawai tigan ba hau ki, mai na hau ki. Hawai pat pan na ko. Tau lau mai na lagi, future lau mai kai mamang na ka mon ki, ko pat pan na ko lau da. Ko ba ji mo hawai ko, mai ka ning lagu, ko ba hau ka shau ning lagu. Au yo da nai, hau tigan ko, mai ka ba mun ka ba mai ko hau ji. Hau ko sa nai mai ko ning lagu, ko ba san ko hawai ko shau si ning lagu to da nai. Ada ji ma mai lagu ji, mai ka san la promise ti lagu ko. Ngai diagram ko, kai ngai na la kam di kai ko amin da, au sing ngai, haba, kai remote dai do ai sing ngai, ban do la, ma kai, san do, ko creation ni ngai, ma kai kau da kam hui ngai, ma kai kau da Genesis a, kau da ya ha ko hui ngai, ko ba, Old Testament hai lo ko, ma kai, ko Old Testament ko singa ma kai, ko mai ka Heavenly Father, ko segam sile chu, Mary ka chu ngam ba, au sing, ma chu mai alam sa, mai ka ko im ta ba. Ing si je, mai ka ko ma ta ye, Jisu Krista la ye na wai. Ba hawai, mai ka ko ai lai ki, la ta ti ma mu la ki, mai ka ko la ta ti, sai ki hau ki, ba la hawai Jisu explain ka ba la. San la, khudi ai lai ki, shama shama la na ba. Mai ka la sa lai ki, shama hau, hai ko san ba. Jisu ki si ko ba hau hei ke. Hau hei yang ba hau kudi to. An lang lang Jisu ba hau la ho. Ngo kudi tang lau si ke ne ka soju sau jo de bi ku lo. Lau si ke ne soju sau ku ya ni ba. Mai mi da ba. Kai Jisu kudi tang lau ba jalo ang ba ya. Holy Spirit hau ya ni. Ho ba hau soju sau ku ya ni. Lashong ko hong khang ka. Jisu Peter la ko. Nu Peter lang tak ko lang tak ngai. Ngai lashong ko hong la. Lau ko mai mi dam bai. Soju sau ko loi Peter ko hon mai. Si jo sau ma sau je. Bilo ko sala ki soju sau ko loi kene anji Peter je je la nu lai shong bi lau se ko. Kam ko ba kan na ko mo je na. Oba ho ko church age ne. Jisu lawan ba ya. Jisu ko di tangan. Ho soju sau ko yan ne ba. Ko ka ngan ko san tau ki ba ko ngai. Ko church age na. San lashong ai ko age ko ba lo grace period la. Football lo yan ba ya. Kai ada kan da bang lo yan. Awai ada ko ngaji grace period, grace time la. Mini anji ko ti ko san na do. Mai kai ka ti la na ti ko mai kai san do sa lo ko. Grace period ko asan na jaman jo. Ho ono ko ma da ni me. Ma ho tong ni da ma ka da sa da ba da. Ho rapture ho. La da ma la ni anji ni na la ni. Ma ka la da ma la ni la. Ho rapture. La ma ji san le la ma ji si mai ho. Mai dam ba voice audio mai so na ko ni la ko. Ing si je. Ho ka ho hane san do ya. Hane mai alam ho. Grace period hane sane. Ma ka do ka mai alam la la jaman jo. Ho lai lam ji si bai san abilo. Hai ji dai. Ho lai lam ji si bai Jisu Krista kutik ka lo yan lagu. Tek lang mat lo yan lagu ho ba san. Hai bu shong. Ho ba lang gai bu shong. Mai ga ni bu shong. Ang lagu. Hai ji ga hidam shong. Bian ang lagu. Ho ba lang gai yan ji si gai. Sa lo ang lagu ho ba. Mai alam bu shong ji. Hai yan ji si gai. Lang gai yan ji si gai. Ho ji kai ho ka pilo. Ji si ji. Ho lai lam lagu ho ba. Ho hane. Mid-air lo la da. Ho mid-air la ko mai lo ma Jisu wai tuo je lo na ko san ka tuo je lo hane. Mai lo ma po nya Jisu wai song la ba hane. Mai lo ma Jisu wai po nya song la ji dai. Bema judgment. Ko jong sak ku ji si bai la san game si sports lo ya jong sak ku da ko. Jong sak ku ji si bai la. Ni ka wa na kam si la ji mai ka bai. Ko sa ba ka jong sak ku la ko ba marriage of the Lamb lo da. Jisu ya san ko. Lashong ko mang ko ba ta bai Jisu ko ku la ko. Jisu ko lau, ko lashong ko yak lau di. Marriage ko hane ki lau. Hane po nya ko ki jinai. Tau lau di mai alam ko dan shong. Jisu to mai alam ko shong. Api ko dan shong. Ko po nya tribulation hane ki lau kau dalam. Sia i gue ko. Ki lau ko ba ko po nya tribulation hane. Mang mang ko antichrist ko sak ko ki lau. Ko ko kiam bai thun nam nam lau. Jisu ni bo lo mai lo Jisu ba ya Armageddon war la ki la ko hane. War ko yang ko je ki la ko ba ko Armageddon war hane. Saitan la athik la. Saitan la war ko la athik la ko ba hau ko. Bottomless pit la. Ton a ki ko kan ka lo. Long ji sa ma yang ma la ki ngam ko lo Saitan ko. Saitan ko ba antichrist, ko ba false prophet. Ko ba mai alam dan song, ba no halam mai alam song, ba no ko, bottomless pit ane ko dai lo, ko ba ji, kai ga man be Jisu, to ji, Jisu ya to ji, hoi mi shong ju, lo lo ha shong, kama bu shong ju, ka to second coming ko, hane lo yen lo ko, ko ba hane lo yen ba ya. Jisu ai po 1000 de song na, hai ji dai, po song na ka sang hane. Shong kau na ba no yo wang na ye ka kau, sa lu ni na kau, hane ni na bu, ba kan de chau na na bu na, ba no hane ki na bu, ai na ta hoi, 1000 years, 1000 years reign, song na ka sang hoi hane, kau na bu ba na han sang ke ki na bu, ba ya anji na na bu, kai ka man pa ya. Thumbu ga hoi hane, Saitan ko, po 1000 di pai, senggu na ko, senggu hane. Gog si Magog war la, Gog and Magog war. Hane thumbu Saitan na last chance ko ni ma to ba, chance ko da, ya anji pai ko, ya na ko lau si, to ji, ne church ji tu na. Hane Gog si Magog war ki la ko, thumbu Saitan na chance ko war ki la ko, hane ga Saitan na athik la ko. Hane ga Saitan na athik la ko ba ho, thumbu ga, to ya hane, white throne judgment ki labu, hane, Jisu ko, white throne judgment, Jisu ko ba labu thik ka wa sat labu, sadam ba, Saitan ning si kai, mai alam bu dan so, Hindu, Muslim, au gi si kai, mai alam bu dan so, ba na wai hau lo, Jisu lo kabadan, every knee shall bow, every tongue confess na ko. Awega Jisu do, yau wa athungo, awega Jisu do, sambunga nu, kunyi wa tik tik wenga, alo, apulo. Banda wai lawa, ba ko ane, mai alam bu so, ma jaman, mai mulu wa hell, lake of fire. Sina ko ai ga Mühghaü. Kama mo dan ko hana eternity, tuan agi ko hana. Ko ai ga Mühghaü. Mühghaü hau ni ga ni si. San dau hana mo ya, hau si ngai. Tinan mo lau de, Mühghaü. San dau man san ba. Ma mo na Mühghaü. San dau hana ni si ga. Hana, jilang bu ba no san na na bu ko. Jamba jong ho tinan ni san ai. Mühghaü mai. Ho da ai Mühghaü san ai. Ho da ai san na. San ai mai lam na. Mühghaü ai ga mo san. Lau ding ho khang sa mi ngai, Mühghaü kau tak khudik creation, Mühghaü kau tak kam san man ngi ngai. Hoba ni hoba Jisu san sa. Hai bu ngai, kau tak kushong yo ku sa bu yang si. Jisu san ba do shong alawan, Jisu hai bu ngai. Hoba Jisu hai dan ku san dan kam na ki. Hoba ya, Jisu khudik tu lai lang yo ik jai je, ang ngai je kan lang ya je. Jisu ho nyo li ku kian Jisu, Olive shong, Olive course tu la da. Kanai, hon luan, Olive shong kanai luan. Jisu wa hapu, hapu hai le lang, Jisu ina wa. Ngo ho Olive shong ka am da wa, ho Olive shong ka second coming. Ngai ma dong la second coming. Ho Olive shong, ha da ngo ni ho la mai lo Jisu promise ku hap da. Ho dai shi ba san an ji je lo. Hoba, lau ding Jisu ina, ngo an so ngai so yo so ko ti lo lau ding. Sa ne la yo ek je ni, je ga lai ka je. Kanai, mai lam shong, Peter yua, hoba ek shong yo man 112, 120, I mean. Wela wulu ko kisi na, sojo sau ko wa, hai dai ko kisi na, sojo sau ko la, hoba ma ban lo tiga, sojo sau ko bak dai ko la. Hoba ho ban lo tong kam bai, angi ko tong bai, hoba ho ban lo angi ko ngai ma na la kam bai. Hoba kajat ka Peter e song lan ji na, ma 3000 jal jene jak se, hoba ko 3000 jak se ka, church to kam bai, member jin yu jin yo, ko bai la song lan ke, ma song ngau. Chak shege, lai shiba thang thang la pa, ko ding, Mühghaü so, ka bu, mo church e so, Sanda church e so, longi, ko ingai mai lam so. Ko grace Spirit ane, sane, Mühghaü mai ana, hane ti de lo ma ti jam so. Samba lo ma Jisu ni mo la lo ma, sane ngen ne. Anytime ta ngen, la lo ma, ngen ne. Samba lo la ne ni la ko ngu. Hoba je, tau lau de, samba no alam ni ke lo je. Lam ni ke dan je, tau lau de, hai dan ni sigai, lam ni sigai. Mai lam dan, kamang bu, kamang lam, kamang bu jong kim bu. Jisu no mai lam dan. Shang mo ti salo ne, lai an la an ya kan je lo je. Kudiga o yin ku Jisu lo yen lo ne, lai sa o yin la lo je. Pandoi, samba pandoi ni ya ko mai. Kai mo na. Kudiga o yin bu, pitung mat ku Jisu lo ino. Hoba ko pitung mat ku ti jinai, hidang juga, hai bu shong, mai lam bu shong, kam ku lak sa ku lau da. Pitung, hoba lang ki bu shong kai, pitung tu ku di ka ang. Hoba ko kai san di ka nai si mai nen, o ko di ai. Au sa nai, film haban di ka, sa wai ka ko, wa la, ka yang tan da tung da lo. Ka body, glorified body la. Ko body ko san la bula ko. Jisu hai yang lai lang kai Jisu ba ya. Pau ki so san la ki jine. Mang dong man ti ka. Hon jung a dong man la. Ko di ko body. Glorified body la la. Ko san la bula ko. Ba ko body ko san. Ko di ko. Ko di ko mo long lai lang ko. Ko lai lang lai. To lau di ko. Pema church la la. Ko pema la no di. To lau di games and sports. Ai ai lo yon ma ya. Kai to mo jong sak ku. Jisu bai kira san ban ya ka tia ka mo te sin ka mo ka. Tona jong sak ku Jisu bai kira. Awe mai ko bai ko ding ko. Second Corinthians 5:10, First Corinthians 3:11 to 15 hane. Ai ko shang shak lana gila ko ba hane. Jong sak kun ban ngau ko ai. At tak te ba na na da endure ka mo shanga, ko shanga kun lulu bula bu. At evangelist ka mo, song lan bu bai. Ma o ki mo san song lai ba bu bai, ko shanga kun lulu bula bu. Ko ba jito Jisu ik mai bu, disciple ye bu bai, eng missionary ka mo ki bu. Ka bu da song ma kun lulu bula bu. Ko ba Jisu shanga hai bu, Jisu shanga lang lai bu an hai bu da song. Hawan shanga kun lulu. Lai shi ba kun bang ngau shanga na na. Ko kun ko bula ko. Ko ba ati lo ka man ka tika. Also some will suffer loss. Some will suffer loss la ko. Ai bo ka la ka jilong jilong ka na mai. Ma man ka ko ka mo ba. Ku ti to ji. Yo ji yo wa. La so ko na ai ko ni ko na jong sak ik ko ta so na. Samba noi, mat na sho kam na ai lau sih. Mühghaü ka ho ku no hap na sama. Samba no ka ka ki sih na long long kam na. As a believer, mai la mu je. No, Samuel earn reward. Ada isi jong sa to lau de ha bu ha bu. Mang ku ku, mai ka mang kam ku kam ku dan so. Au dan nyan jisibai, ni om sa ong lo, ni lo, hawan na wai lo, kibu dan song je. Kaman na dikira, ni ai amai ba asau da, ai amai ba kam da. Nu kaman na dikira, nu pai na ong kida bu, nu kaman so, ni kudika jong sa ai ni tu. Kan graduation jisibai, kong himo sa da. Jat te bu friends, ong li hu classmate, ti ba hawan, graduation jisibai. Ada star ban sa hapta, ada iban ni hapta ni jisibai. Jo, o ko ja, ai star graduation di kam jisibai. Khudigu, ba himo bau da. Ai ngiyu, kan at, kai, awai na ni pai ni ong sa kudan, jong sa apa ba, kan digu, do mo digu, kai song na mo pai, ai kudan, kun bu, i ku, kong na ai ngiyu. Insi ma mo ya mo ba ka kan, ai ko ko pe ma judgment kan ai. Khudigu, samba do jong sa kula Jisu lam ya, ko future sa, awai already sa na na ya. Hoba, ni mo ba wai, san la song ko, jak ngai hoba Jisu ko. Lau ingai, ai mo la song ko, mang ingai Jisu ko, ku ingai. Ba ho jisibai hanam, lai lam ko jisibai hanam, tanggi ku, adik ku, nyat ka ku. Sanai kan la ke le. Tanggi ku, adik ku, nyat ka ku, hanai jawa. Sanai oling ko hoba. Oling ko hoba, oling ko hoba. Haula sunai kan ko hoba. Ai lau si, sang song song ibu jam gan lam, jam gan jisibai, lau sa ka. Hawaiku jam gan yuai sau sulu namda, sau sulu namda. Hoba hele sanga mawai sau la inyai binai. Lailai ku hoba hinsai binai simai ku bai. Inyai binai simai ku maga, macungai sau ku kam silai songki. Samba tola khudigu, tola khudigu, ma kari san na ku, kula ku, hawai ku, hawai ku, hoba hawai ku, river ku san na kula da nengki. Hoba lau si, tola khudigu san, khudiga, jong sak hap ku, Jisu ya, ligu ki ku Jisu baya, kau daga, aka mam ku dan jong. Ho, dai dang ku Jisu baya, ma ka maya am dan ki, kau daga Antichrist, shabai po nya, shei goi ba, khudigu, shei goi da ku. Hoba, kabujong ba, kau daga aisi ka pun konsa, sa man ba ngia bai. To government ai aisi je kam sa konsa, la ji konsa. Aadhaar card ai ke long amai lo la mo je, la ji konsa. Ma ju ngia bai, ai bla sa ma. Aadhaar card, lai ni jingau ni kam along da, bai, account kumang je je ka ati, kala. Kabudi ku, kai torture kabudi ku. To ji ho je am na mo, khang sang jong na dik kai. Hoba, Antichrist song dak ku jisibai. Mang mang la ku. Mat pan lo shei goi lo. Hawai ka mu jama uk yuan. Tik tibu Israel goi mu song uk ko. Ai ba song ku lau sige. Antichrist goi ka mu jama uk yuan sacrifice ko lo tu. Lai shi ba ta ne la nan ya. Abu ba lo future sana. Ma goi sana pan lo lan ta bang ya. Ibu san lalaji, haba ngian gila ko lalaji kong nyo. Ing si ji po nya chi we kan ayo ko. San lawa ji soi, san la prima judgment na, san la jongsak kula ko ki. Kan ayo le sama san kau kaka ki ne, hau jam di mang sa da. Hoba to lau de ko wa ku, ko Antichrist po nya song da ba. Po nya kiam ba. Tangi pu, anik ku, hoba anik jega. Anik jega, sau tu je. Kan sana hap da. Hoba adik lak, kau mai hebi ho. Tangi tu adik lak kanai. Hoba ji April ngawi ma Armageddon, nyan bu kawan janai, hawan tak sakai. Kodi kala nang ya, ko tata mo, last one. Kau la tu ji tu lau di. 7 years song tak ji dei. Saitan yang song tak, Antichrist yang song tak tu. Kanai ke yang kusong king. Hoba ji, yang kusong lalat ji, kanai hau ke yang kusong kau la pen song tak kusong. Ba, dau dau ji. Ma ka dau wapi lo kai ji. Hoba ko wapi ya, mu je gila mu, hoba ko wapi ya. Hawa ne atik dau. Ba lai so mo ne jila na. Hoba, kai ka mun ba hawa. Saitan, hoba ji to kai. Ton agi bubung kan do. Antichrist, false prophet. Am nang mutu sai ngai lau dan so. Mai kai alau, mai kai lau dan lam dan so. Banyak senam sang kam dan so. Hoba ji. Antichrist lau kau lau song dak kuki. Hoba Satan, big evil Satan, Lucifer. Lau kuki koyon. Yang mana kengan 1000 years sama. Bottomless pit. Ton agi bubung kan hajar je sama. Kobaya, Jisu i lana, pu hajar je song na kaji. Kai, kobaya, Jisu kau tu ni bong lawe lo, Zakaria, ani lai, ngai matung lau ni bong. Zakaria kanai, Jisu i mo, ko olive song ba ang dau ba, ko olive song ba longai lo ba, Jisu han longai ba, ko Zakaria, ani lai, lai ga. Sana hata jio long ti. Hoba ti, jang bo ai ne, Jerusalem ti langa, kibu olive song ti ga, ko jala wa, hawai bu yawai lo da bu. Jisu ko ni bo longai lo da bu. Olive song a, hau ang ai, hawai promise kam na bo longai lo bu. Ko kau na longai lo da bu. Mai mai da bu hau lo da bu. Hoba olive song ko, jang bo ga, jang sai bu, poli ai bo yang bu jenai. Pani la yei bu, jang ni na bu, hoba song, song jang di, yung ai, hoba jang di, yung ai ko, ko la bu. Mai mai da mai Jisu e ti bu la mu di, sa ne Zakaria tu la mu di, Jisu olive song ni bo longai lo hap da. Ko mai mai da mai future sa mai kai, sa na already ma mai mai da ne ke sa mai so. Ko da ai sa ne, proof ai ya ma mai ka da mai lam da. Hoba, sa ne, ko hap da, hoba. Ga wili ga. Jisu na nang po 1000 years kau da song da. Hawai kau da endo, Eden Garden ko han ko mai ko mai da. Kai ni lion ko ba sheep, lo, mo lo sa ko ba san song mai, li gulam so lo. Ma su ko ba sho, li gulam so lo. Lai shi bala na ya. Na sho ham ga, to ong sa ko mo ki bu song ko. Pinyo gulam ma, li gulam lo. Tatlabu ko, no harm, lo, wap lusu yo agi, uyu pat yo agi, ai no shas nyak lau agi, yang si ko, ung si ka, ai gai, je tatap mi dat agi, mo lo sau me, hanjam sau bilang, hawai dik tibu, mai si ong sau lau si. For 1000 years, Jisu ba, mai gai, ko dik gila sana, Jisu, po hajar je, song tak, sana, sana. Hapta, tangki pu sau je, samba lai, kadu la, kadu ngai lai, samba uya nang lai, nang ai lau siko, ngai bu tam ai, tangki pu sau je, samba lai, kadu sene la, nang hoba je, hawai, hau, tuan sang, aki bu punggan bu jingkai, ko sai bu jingkai. Hoba, pu hajar je ko, aban sung, hawai, pang sung, kabat tila, atik, atik tila, sang, hau. Khaulap pai, o sai lam khaulap pi sang lau ta. Ko ba, ko ti ka ama api lau sang jin de, ko phaya, hau ji tui su sang di di lau. Tong ji kian di di lau. Ko sang lau de. Ko ba ji ngai jo ba sat sang hap pai ko ba hau ji ka, hauan sat kai, ko ti ka hauan sat kai ko ba hauan la, ma jam lau, kuan ki kai. Jisu e pu hajar je song ta kusang sale, hane hapta. Wala nang Jisu e pu hajar je to lau je, hajar je song ta han wan la je. To mo sai ko, me ma dong, kana ko to mo speed ka sai ko. Je sanga angel ka. Last fight ti lau. To mo sai na chance ko ka. Ba ko wa ko lo. Ko, mo ko, war ko lau ta. Ba ko wa ko Jisu sane la dang, tangki pu sau je, nyat ka. Nyat ka ku. Kadu ladang dia, hoba ji ladang ko hajar je ko, kuan la ji, Satan ko, hawai ko jeng nang ka, di di la. Lo. Hoba, kau da, kau ni, laya ki bu pang song, kok si mo ko, hawan, kabat, kabat ti bu, tak sat la sanga, hau la ku, hawan ai bu, lewa, ko, yung yung patsan, mai, mai, ki ka. Tatlabu kau da ki bu silent. Maga angin ko yung yung patsan di bu. Shibuli bai. Kok si mo an wa bu. Maga da wa bu. Maga da mai lam da. Silent like ink show. Lucifer ko. Kudika maga na kan ati jino bai. Angels ko one third. Lucifer le aka. Pejan sapa, pejan je ko. Lucifer ko le lama la ko, angels ko, kaju je ko, pando ko, to je kok si mo ko par hare, wa ko, hon je sha ni ja ho, lai ji mo ko, tik na lo mi lo, hon to mo ka, te ma sha ma mai lo je, mai ka lo, sa ne sha ma sha ko la ji, mai ke, future e, san na ma mai la ko. Lada ji mama mai lo ji. Kai ji le ji san ji. Jisu i ate ko mama mai lo. Kila bu, ko bo ko kok si mo ko war ha. Sai le na ate ko. Ko ba hawai ate ta ba ha. Ko ba sai le ko to na. Hana san kama mu dan song. Jisu i a, ma ko i a. Mama mai ko kila bu lau si. Hana mai ko mu dan song. San le la na Philippians 2:9-11. Philippians 2:9-11 kan sana la kan kan. Ni sambal na sama yang cerita. Philippians 2:9 to 11. Khoi magai, hau thik kabo Kawan ko tuanan gai, ko Jisu tuanan gai. Hibu Jisu nian na, khudiga kabushu, kau da kabushu, hoba kau numang kabushu, mapang wi ko yoku gai thungan Kabat ku lam labu, hoba kunyubo magala sonai ga kubu, Jisu Krista kunyubo ki, hoba lau mapang wi ko telat labu le, haula ban lo thik kabo nian kuba. Lo, kau da ki bu, hoba lan ki bu, kau ma ki bu, ta, lo sai da ni ngati, ai ngati bu. Ban lo Jisu thik kabo sa tian. Haula yoku ga tungan, haula bu sambung ga. Ha, mai mai lam nu kunyubo i ngai. Ka tu mai lam thik mai. Mat ing si ga, sai da ing si ban lo hau di na kaba da. Every knee shall bow, every tongue confess. Haula tela dan mai, hau ban lo thon la. Ko thon agi bu mo lo wan ka tu. Ko thon mo agi lo. Ibu sanai lam gai je lam jo, sanai lan lam. Hoba, mai lam sung jang ko thon agi bu, sanai tang ki bu, sau je, an lai an ngau la gai sanai. Sau je, an lai an ngau, ka je lo je. Hoba je hai bu si, yam sang muluan na jing ngai, hoba, ni bo hai bu, kai wanang punggan ki, hoba ji, adai bunyan langgai lia tuan agi dai nong mahau muluan jing ngai. Kai bunyan ngai, langgai lia kan tuan ke sa. Magai kai bunyan ngai, kasau ka ju tang, wa kai bunyan kan tuan ke sa. Jaman so. Magai ai mo ha, labu ngau je ngai lau sawa, oni labu ngau ngai wa. Ing si je san ngai lau ngai wa. Samban lung wa so, ko pema judgment ka nai. Jong sa ka pe sang san lung wa so. Jisu yo bu hajar je song tak ma ka nai. Hoba magai yo eternity tuan agi ku kilam ka nai. Nu yo so. Ko sang nu lung talo. Si na kai kamang di ku bayan. Samang ang bayan. Ku muluan tuan agi ku chok ka nai wa. Samban doi dule lam gai sau sau je lam jo. Kau tak pia mau mai ku ki ku ai. Au si sau sau gai lam ku kham da. San mo kau tak pi jiau kita. Pi hoba sau sau liku kita. Ibu sau sau ko sang ni ai gam ta. Pia mama mai limong sai, sau mong sai, kam mong sai, hau mong sai, kam mong sai. Sau sau sang ai ya sau sau ji mama ai ko pong gelo. Jaman so mo san sang ai gelo. Ing si ji sanai lam gai. Ai bo taman je kiti mong sai ka. Mama ke san la. San ko bo ko ban do la na ki. Ibu sanai. Sanai lam gai tak ten jo ko, lau tang ki bu, tu tang ki bu sau tu je. Je ka ni, ka ni lang jang. Hoba je, kudik hanbu, hoba kau dak hanbu je, ngai hap bai, juana hap bai. Ai sama, sangbo kudik si, sangbo kau dak ko dana. Wa ku sui ban lo ko dan ma, hoba, yung nu kau je ki. Hoba je, jam bu lau sama, jam gan yue, hili lam ni ku digu, lam lian, sau bu ku sang yang, han gu je sa, magai tunga, ku diga, ku diga, dau yan gu, ngai, hap ta. Magai san jang ko lam ni ko. Sanai sat ni nai lam ni ku diga. Magai san ba do jang ko kudik sonai honai ko ka. Suna jang de san ko. Wa long mai street long mai sunai ya ga lau ka. Samban do lam ni ko ya. Ibu jang ban samban do ko da ko jang. Sanai so so lam ni ka ma. Han ka ku ye lam ni ko mai. Han sa bulan da ba. Di bu so ada ko magai han lu si. Samban ni ko ni.